Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. U de a ini a programa fu Sikoo Toli. Go fu wan betee libi, ma wan si a sani e ibi, ma mi e go, mi e go, wisi a ini a sani e switi. Live a ini Lutu Media, enke fa sikoo e opo ya so, o opo a nyun sikoo yali. I sabi on yuu ten a pikin fi i mu go a sikoo? I sabi no? Ok, den o taigi i. A tuu, a kan taki i sabi taki sikoo e opo a ini neigi mun fu bakayali. Ma sowtu dei a e opo? Ma a dei di a o opo, saide meke i mu tyai a pikin fi i go namo namo na a dei de? Kon u aliki den sama di sabi sani fu sikoo, anga di e wooko a ini sikoo tu, san den o taigi wi. A nyun sikoo yali di e kon ya so, fanafu 2 dei fu neigi mun fu bakayali, da ala den pikin mu de a sikoo, bika sikoo e opo. Gi den mesi, a moo fuuku den o kon. Ma saide den mu de ya so fanafu a 2 dei fu neigi mun fu bakayali? Bika enke fa u be e taki, a leisi sani tu, a grand plan de lecture o bigin fanafu a dei de. Ala den pikin mu fende den buku fu den, dati a wan. Den pikin e pasa wan pikin test tu, 9 dei fu neigi mun fu bakayali. Den mu de ape sensi ten tu, fu den du wan pikin wooko fu den mu teke a gwenti baka, fu a sikoo sani doo a data mu de. Anga wan taa sani di u mu sabi tu, efu a pikin no de a sikoo fanafu 2 dei fu neigi mun fu bakayali, go doo te anga den pisi fu 9 anda, da den e puu en nen. Da te den puu en nen de, da yu enke mma anga ppa, yu a fu go a la mairie baka fu go sikiifi en nen. Da a sani de e du wan gaan problème. Fu a pikin fi i abi wan place a sikoo, i mu meke a kon a sikoo fanafu den fosi dei. A de bun fanowdu. Rentrée scolaire pour tous les enfants, c'est le 2 septembre, le lundi 2 septembre. Il faut savoir aussi que nous, les enseignants, nous rentrons le 30 août. Donc tous les enseignants sont là le vendredi et tous les enfants doivent rentrer le 2 septembre. Il faut que tous les enfants soient absolument présents le 2 septembre pour commencer la méthode de lecture, pour que tout le monde soit au même rythme, en même moment. C'est important que tous les enfants soient là le 2 septembre parce que nous avons les évaluations nationales qui vont débuter le lundi 9 septembre. Donc il faut quand même une semaine pour que les enfants reprennent le rythme. Et il faut savoir aussi qu'à Saint-Laurent, si l'enfant n'est pas là le 9 septembre, il sera radié de l'école. Il faudra refaire les démarches administratives au niveau de la mairie pour retrouver une autre école. Donc il faut absolument que tous les enfants soient là le 2 septembre.